Chokri in blue jersey and pink jersey to play the men football second match. Fourth umpire Toavi. Chozuba Area Sports Association, Zeno Zidoro, ne players meet. Kü da püsü go, kü khuval mu kü di sü pü ne che chola si yo. Gallery photo lü dressing room lü hi rakho bele uko ne, o mobile ko, o razü nyo mha nyo ko toko vo sü müta. Sizi hichi ngo mo no sü bade. Püma ko ho püsüri by mistake lü pü tala mo lü zo, pü vo sü sala sü de zo hichi request ko bo vori sala. 44 lah, 44, 42. District report to 41. Kore ve, kore ve. That was 5755. Vehicle owner, kindly report to car. Vehicle owner of NL07CC 5755, kindly report to car. Range, Western Chakhesang. Gari tu repark kuri dibi. Lost and found. Lost and found. Bike chabi pü. Bike chabi pü mo ki voji rostrum sima. Nezazimi vo claim di hadi. Bike chabi pü. Bike chabi pü mo ki vo rostrum sima mo. Nezazimi vo claim di hadi. Ta rüzü thülu bu mu polu me? Eve ba, men football third round Azul. Tu repark kuri dibi. Ek ek tum. Last lü pu va züm. Itu pura apuni khan, kheli bole thakya khan ready kuri rakhi bole janai di ase. Apuni ekbar apuna gari tu repark kuri dibi. Assam registration AS 05D3037. Assam registration AS 05D3037. Additional time 2 minutes, 2 minutes. President.